समदीर जय सेवा। गोंडवाना तगा गोंडी धर्म कोया पुनेम पुस्तकनु रिलीज कीतेरु सिडाम अर्जु, गोंडवाना गोंड महासभा जातीय उपाध्यक्षुलु, आहने आसिफाबाद एमएलए आत्रम सक्कु आहने इतर नायकुलकु, जंगो लिंगो गण संस्थान दीक्षादारकु। आसिफाबाद नगा गोंडी धर्मगुरु सल्लेगाग्रा त मंदिर तगा निन्ने गोंडी धर्म कोया पुनेम पुस्तक आविष्करण कार्यक्रम जरगता।